Kümtsü lo inavi, nisim kichimi itimi apaza lo alo kikime küsaje lo ani. Alo kikime ye akivi kümtsü shi ma sakeu ani. Isna inakhe akivi polo Sunday tsala inakhe polo adokshono kütsü mova ikemu akivi po khapesü küsaje ma sakevu vechono isna akivi kümtsü khapesü live lo ilogono kütsüne shi ani. Kughunna kiapa ye akivi polo nina kimi mna kiu shik mna kiu vechono alo ninkho vekeu maye akibolo aveksa toma vecheni. Isna inakhe akivi pogho khapesü küsaje ni kighono akivi pogho khapesü ye alo loni ghecheni. Kighono kümtsü lo khapesü nisim kichimi itimi akeu kümtsü lo küsaje lo ani. Atsa lakhi pesü no ina piakeu vechono kümsü kivilo, alono kimekeu vechono opütsani pütsani pena kümsü no akivi kümtsü kili ma sakeu ani. Kighono isna akivi polono atsa lakhi ina kütsümi philano tipau pesü tsüni, akivi tipau pesü kelano nongu ye eno ni ye kushi ma sakela tipau ye alono pütsa cheni. Kighono isna ipolo ye alono akivi kümtsü küsaje keu ani. Philippian mi ajo bidi lano toku lo hepe pa ani. Philippian mi bidi lano toku lo hepe pa ani. Nongu ghi Bible agha ye ishi ngo ghi ane philunani. Tipau lo kughunno ina phine ani kapa ye. Ninguno ilo kiu shilu vekeno akivi po ye alono. Tipau lo ni küsaje ma sake toma ani. Philippian mi bidi lano toku lono shepe pa keu no, ni küxü lo ye alono ni sasü kügha thakeu acheni. Ni küxü lo ye akivi shina aloksa shinamo alono ni sasü kügha khala khe acheni shepe pa ani. Shika luve eno ikhi luve chuluve eno ithu luve cheni. Ni ye shika luve cheni, akivi khapesü ithulu no qhophekeu ave cheni, shika luve cheni, apaza ghi akivi lo khapesü heiti phimtha keu lo ghi shika luve cheni, akümla shi iti shimtha keu lo shika luve cheni, maye kuno lakhi ithinshi keu tipau lo ithimna keu, maye akhoto, ahomle kuto ina akivi puve ma sakela tipau kümtsü shika luve cheni. Shika luve keu tipau ye alo kikime no ighi cheni, akivi kümtsü lo ghi akikime ye tipau ye alono tsü cheni. Tai kikime ye shika luve keu tipau kuno kepa ye, alo kikime ye lo themi apaza khikumoe. Kümtsü ghono tsüve pa ani, shika lu ma sakeu po ye akivi ghono lo themi ye ashejila kikime vechono, alono pütü tatna küsaje ve pa tsani, ikemu tipau lono khapesü ithimo ki vechono shipni, hepni vekeu tipau lono aloksa shika luve keu acheni, akivi shika luve keu acheni. Tighono akivi po shika luve ma sakeu ye, alono otna küsheve pa tsani, itna küsheve pa tsani, tighono akivi po kümtsü shika ma sake ani. Itani na ikhi luve ma sakeu tipau lo piakeu po ye, alo kikime ye ikhi luve ma sae. Alo kikime ye keu lo ani kelo ni kiche pesü cheni. Akivi kümtsü lo ghi ni pelo no kuto pu luve peni ono ikhi luve lo e pipe pa ani. Akikime ye kughono nina kushi ma sakela tipau lo ikhi luve ishi pipa keu po ye. Akivi kümtsü lo ghi lo thimi lakhi po ye keu kelo tipau ithi ma sakeu ani. Chuluve ishi pa keu kiqi ye, chuluve eno nino tipau lo kupumuve, chuluve eno tipau lo phumlave, chuluve eno tipau khapesü nino inimlave, papemlave ki pechono, chulu cheni, akivi chulu cheni, aloksa chulu cheni ke. Tighono ni pelo no ghi akivi tipau lo chulu ma sakeu, akivi lo apaza khikumo, akivi bo ye khakimi toma ani, tipau khapesü no atiani khakimi toma ani, ti khikumo no khapesü, tighono akimi no, ashono amlo pumo vekimi, maye anipuna amlo pumo vekimi, tito keu toma ani, akivi bo lo aveksa toma cheni, nino ithulu chulu eno tipau lo khapesü aki tipau lo ithi thaye, ni ye ku küxü lo tipau pekime akivi shina sakeu lo ghi, aloksa tipau lo ithulu ithulu aki tishi khive cheni. Akivi ithulu cheni, aloksa ithulu cheni, eno akivi chulu cheni, aloksa chulu cheni. Akivi ikhi lu cheni, aloksa ikhi lu cheni. Kighono akivi ikhi lu ma sakeu ghono, ni lo themi eno apaza, nisim kichimi itimi khije ani kelo tipau ithi ma sake pu toma ani. Isna hipau lo akeu ye kughono ithulu ve ipi pa ani kelo nino thi hipau lono khapesü akivi ithulu cheni, aloksa ithulu cheni. Tipau lono ani thila no aloksa lo juphu vekeu acheni. Ani thipa lono akhne shikishini. Ani thipa lono khapesi pikhimo kishive cheni. Ani thipa lono akhne pa lono loksa katom shive cheni. Ani thipa lono timkimi kithive cheni. Nimloi pomthemo kive chono ani thila phuve cheni. Ajo alo ve aghi maya keu no lo toki ave pa tipau lo juphu vecheni. Tighi akhne, kughongu ina kimi cheki tipau ye lothemi eno apaza, kümtsü lo shi tipau lo shimoki kumono tipau lo, kümtsü no chisha vecheni. Itaghi, tipau phu olo, eno phu olo shipaki tipau ye, ili Bible lakhi lana, lakhi lakhi aitsai polono, kütsü shika pe masa ki tomani ki, ono lakhi lakhi lana verse ki pe masa ki vu tomani. Akelo tipau ye phu olo shipani, ina phu mo, ina cheu mo, ina keranshi mo, ina shipani, ina phu mo. Le, how to pray, what you pray. Le, aki khito mani, tipau lo ye Jeremiah 33 verse 3 lana pepani, akivi tipau lo khapesa ki polo ina phu masa, cheu masa. Phu lo ena akivi kümtsü phu lo nani shipipani. Jeremiah lana pepani ena Luke lana, Luke bidi, ajo kini lana bidi pepani. Tili nna phusu oye akivi cheu phu lo nani akeranshi masa, akeranshi ithi masa, alo phu masa, alo kimi ithi masa, alo kikimi ye khiu kea, tipau ye nna akivi kümtsü lokta kutola masa ki tomani. Ikemu lothemi ena apaza ena kümtsü no tipau lo pekmemna ki vechono. Ime vekito masha acheni ashla aghüza tomi ithulu vecheni. Phu mla vekishu vecheni. Phu keu ye akivi kümtsü lo alo phu ani, hipau lo ki kumono omlo no mthelve, imlo no mthelve ye, kümtsü no amlo mthelve ye, alo phu, phu lungkeu ani. Ina kucho no mthela agha ye, alo no ologhi kakhütsü nani ena ilaghi kakhütsü nani shipipani. Eno alo kiqipu ye tsicheni, tsichekeu. Tsichekeu ipi paki alo kiqipu ye alo no tsichekeu, alo kiqipu ipo ye akivi kümtsü alo no alo ina no no akibola akivi alo kono ena keu no lasha ye alo ina ithulu cheni. Alo sasü kimepela ithela ki ithagha ye tipau lo alo ina ithulu cheni. Eno tsicheni, eno tsulu cheni. Eno tsichekeu tipau ye alo no tsicheni. Ikemu, hipau kümtsü alo no ni tsichekeu tipau lono ghüka lana sasü na, ayeghi atsütsü ena ayeghi hipau ye akivi kümtsü panani losütse. Ikemu nna pe ithi himta shimta ki vechono paghüza veke acheni. Ishi ye ni ye akivi kümla mlakhla mlakhna kele. Ma ye ni ye thoghi ye akivi kushi venani kele. Ma ye ithiu ye ni future lo ye kutoi venani kele tipau kümsü jumo ki vechono. Ni bolo ime veki shi vecheni. Eno, alo sasü kugha thala ki shimna veki acheni. Alo no no ngu gholo ane, anani, ena ani, ishi pepani. Ina ithena sheli pe aki Philippian mi bidi palono verse lakhi lakhi kina kütsü pi ye ki ithulu ani. Alo ye ni gholo anani ena ani ishi pipe vani. Alo ye alo kütütü ni gholo acheni. Alo kaha epi pike metomani. Achi lana alo ye khu kea ena ni ye khu kea tipau avecheni. Mbomzimina tipau lo vethamna ke aghat namu. Alo kütsümina vethaluvena pa kütsü shika peve masae, ena akivi lono kütsü shipevaye. Alo ye khiu ena ni khu kelo tipau ithivecheni. Ena vethakuluvecheni. Ena tipau sho kükümgha ye alo no pa sho kümtsü tsücheni. Ni ye akivi polo ithi masa ki tomani. Alo kikimi ye akivi kümtsü ni gholo acheni. Akivi khapesü tsücheni. Aloksa khapesü tsücheni. Ikem ni pela naghi. Tipau lo huktu shena nesü rüpeni keghono, azü laghi, ami laghi nesü rüpe masa ki tipau tsücheni. Ena akivi lono huthu ki sheni hami ye. Hami aloksa lono huthu sü akivi lo sasü tsücheni. Hami ye, amta lono sasü ighana tipau lono sasü huktu lono sasü ashekha lo iluvenani. Ima tipau lono khü shekha shivenani. Hami tipau lono akivi chisü ulucheni. Ni khü ipau lo pekmi masa ki tomani. Shika acheni. Shika acheni. Shika achekeu hipau ye alo kütsü Kristo no ni tsükeu tipau vechono, 18 lono, lakhi Bible verse lono atsa phiphi ena tipau kütsü shika ena Sunday school life lono. Sunday school life lono ighi chempu tipau ye akivi po Sunday school lono ino kütsü shika piyekeu tipau acheni. Apu aza shap namu, ena ate ani shap namu, kümtsü itimi lono, aza lono, apu aza lono ighi kemi ani. Tili, hami ye apasü la xine, akivi apaza la kivi hami pese yeghal cheni. Kemu tipau lono kupumo vekisho no ate ani ko cheni pe. Kemu tipau kumoe, putu ta xine vecho no khapesa cheni ke. Sasü küsaje masa keu puto mave cheni ke. Akivi sasü kimel vekeu, ate ani sasü pekimel keu, mai tipau khapesü na tsa kimel keu, apaza tipau lono shimtha keu, hemtha keu ave cheni. Tipau kikmo hami apaza ve thakulani, hami pau lono khapesü akeghi akimi hipau ye, akivi shi masa keu puto mave cheni. Nisün küxü lo ye, akivi kümtsü pekime masa ke ani. Isina hipau lo ye, akivi shikeu aken shi ithi masa keu, alo shepe ye ku shi masa keu, ni shi shu ye tipau khapesü ku shi masa ke pa ye. Ashe shu hipau ye, akivi kümtsü khapesü, alo ashe shu tsü masa, akivi khapesü pekime masa, alo lo, ina kha shap na kijili shap nam alo shikimti tsü mana. Shikimti tsümo ke acheni. Corona paye shikimti tsü masa ke shipe ani na pe keu ye. Ikemu, alo no pikeu no akivi kümtsü shikimti tsü lo kemu ni küxü la ye, shikimti ye keu kela ithimo ve cheni. Aza la kivi polo ghi, khetone dula hami küthi kügha shi ani. Ikemu ni pela no akivi shi hape ani. Ina khaida ithona ani thiche vekemi ani, paralyze vekemi ani, ithumla vekemi ani, aza la no idam no ithumla putu no thi vekemi ani. Ena hami aveksa lono, akibolo, mutomu shikemi acheni, akinimpu küxamna ke acheni, akinimpu lo mutomu shuve ke acheni, hami ye akinimpu tashi vekemi ani. Keu no kevani na küpülü tipau veche ithimo ke veche ono, akibolo ime kitomo ani. Isina ina kha akivi polo khapesü, alo saje ye, alo kikime ye, ku küsaje masa kelo tipau küsaje lo ani. Niye kuomu kumoe, ikemu alo no ikime agha ye, akivi kümtsü la kholisi cheni. Alo no, okime agha ye alo no küsaje sünani, ina pini chemo, nono pini chemo, ikemu alo no ni sasü, putho nani, ena akivi kümtsü la ina itho nani. Tipau kümtsü alo no ni saje la kishi cheni. Akivi kümtsü alaghi kakha tsünyemu, tipau kümtsü alo no küsa cheni. Alo tsa ini masai, alo tsa phu masai, ikemu, tipau lono alo kütsü kha ye, akivi kümtsü phumla ve kishive cheni. Tighono, isina ina kha akivi polo khapesü küsaje va kela, akivi pau kümtsü ningu, nisün kichimi, itimi. Ina khala, hami ye kholu veghi luve, hami ye khomo veghi luve, hami ye avelo no ighi luve, hami ye pucho no ighi luve, hami ye akivi khapesü lino atsapilo no mu shipivi ngo ithulu peni. Isina akivi polo khapesü no küsükinimi, maya mlo kemi kütakikemi, maya atsai pala pikhimla kemi, chulve no ini no ithimo kemi, pala no pütü tala no khapesü amlo lo kütaki akeu, maya tipau lo khapesü ni ghokumo mo ajeki tipau küxü. Ighimo kemo bitimi kümtsü küxü la shicheni. Isina hipau lono akivi kümtsü alo no, okime ena akivi kümtsü hipau lono, shipivi ngo atsü peni. Itsa lakhi veche no kumoe hi alo shepe pipilo, alo vino lo pe ani, hipau lo kümtsü no kili veni, ena tipau lo shipivi ngo ithulu veni pena. Isina akivi pau lono, ni küxü la pekini masa ke kili ve masa ke tomo ani kihu. Hipau lono, kili eno akivi kümtsü tipau lono, okhu. Idele ghana akivi kümtsü khapesü alo lo, phunye, ningu, hipau lono alo phumo kishi moe, kümtsü no phucheni, ikemu tilo lono, ala kügütsü no, alo kikimi, alo no, phulne, kuno no alo ithimo pa gha ye, tipau lo ta ala, alo kikimi ghilne, eno shipivi ngo alo masa ke puto mani. Ite dolo ye, alo kütsü ti khali kiu tipau lono, lothemi maya apaza maya tipau lono, shiküghüzü ve kito ma cheni, hami ye dawi lono shiküghüzü ve cheni, hami ye aji lono shiküghüzü ve cheni, hami ye anipu ate ani shive ki dolo ghi, lakhi na lakhi jani, shikle pu cheni, khive cheni, maya tipau lo anipu ve khavesü che ave cheni. Hami ye kikimi tipau vecho no anipu, kimi ye ki tipau khivena, tami anipu ju alo ve kishive cheni, tami kimi, kimi ju alo ve kishive cheni. Lothemi no, akivi khapesü tipau lo, ate ani aki tipau ye, lakhi na lakhi pütü talo no kughuve pa tsani, ikemu, lothemi ju, ilimi ju, emaya apumi ju kepu lono, hami ye muchomi ju ve, topumi ju ve, ena tipau khapesü no, kupumo ve ke acheni, ikemu tipau ta shela, alo no muchomi shagha, ilimi shagha pilo, kiu kiu shagha pilo, Alo no pütü ta saje kughuve pa tsani, New future lo shapnam alono ni kupughuve pütotsa keu ye alono tsücheni. Tigono akivi kupughu so masa keu pütomani, ina shipni agha ye tipolo shikthelu ve masa keu pütomani. Isina atsa akivi pogho khapesi pi akeu ye akivi polono khapesi shikthe masa keu pütomani. Hamye kikime vechono anpiye khu keu apishi inji kikeu avecheni. Khua kelana tipolono ithulu chekemi, maya lo kumna shi chekemi, ithulu chekemi ma tipo agho acheki tipolono inji vecheni. Ikemu kikime ye alono tsücheni, tipolo ye alono khupu cheni, tipolo ye nna kimi akeu vechono khua kegani nna pütüta lana shuluveno pi masa keu pütomani. Hamye akibo lo avesa keu tipolo ye kumo ate anui maya akibo lo kuna lo shipni agha ite ye pishiküzü. Ikemu pütüta kimi akeu vechono tipolono alo shepe maya agho akeu timi po kümtsü lo pipsa ve keu shivecheni. Hamye akivi petha cheni, hamye aloksa petha cheni ke. Ni akivi eno aloksa ke shi pipini shemoi. Ikemu tipolono khapesi no puju shiru masa keu tipolono nie lakhi na lakhi ghüzave keu shinshimo. Eno timtame ti shinshimo ke. Tigono no tipolo aloksü ithena. Paye ikime nyemo ke, no ye kutu ani ke, eno tipo ye alovilo inkhu masa, eno ni küxü lo tipo heju masa keu pütomani ke. Isina ina kha akivi po khapesi Lothimi akipo lo chulve, inive, eno ithuluve akipo ye alono ni gholo ngo ani, eno kütsü peve kipo lo isina akivi polo khapesi chulve, eno inive kivilo, eno akivi khapesi tipolo khi ishi polono khive kivilo, life lono tipolono khive na, pashala kümsüna ve kivilo. Alo küthü lo, alo kütha küthü lo pekime masa keu tipo ani ke, eno akivi po ye khapesi alo lo acheni ke, eno nigholo acheni ke. Tigono tipo pekime masa, chulu masa, ithi masa, eno inive masa. Tipolono khapesi no chuluve, heluve, ithuluve aki tipolono aki ithepla ghi, tipo khive ye akhne shivecheni. Tigono ni küxü lo tipo kümtsü chuluve agha ye, tipo kümtsü kili shiktheveni ke ono chuluve inilve gha ye akivi lo aloksa shiktheche gha ye tipolono nipelo no kilive nipukapütsa gha ye tishena ta akivi shi alono nongu shou khupusüpeni. Hamye akivi petha che gha ye alono ta tinguna alo kümgha tsüpeni. Hamye phumla che gha ye tipolo khapesi phulupeni ke ono akivi khapesi chuluve inilve ithuluve kikhi kumono ta tiponguna akiviu küghütsü khapesi no akivi polo alono ishi pikhive aghi akipo itsa pi pikevilo, eno akivi khapesi alono nongu lo pivai, eno tipo kümtsü ni kikime inilve ni ke pi kümsü julo. Eno isina akivi khapesi chuluve inilve alo yo alo kütü keu no gholo ngo acheni pi ketoi Philippian mi bidi ajuto kulo ani ke nongu no kümtsü tipo khapesi ngo akelo ye phisü hejo no alo kikime ighilo, eno akivi kümtsü alono kholi sünani ishi pipani. Isina ina kha atsa lo akivi kümtsü khapesi alono tsüna kütsü adokhro kütsü moveni, koma adokhro kütsa ye Lothimi shana ni shapnamo tipolo kütsü ini khamna keu shivecheni. Tigono isina akivi kümtsü tipo khapesi the aküpu atono ashaka kütholo alono igholo ngo eno nongu shou ngo eno akivi kümtsü ighilo peke akivi nongu shou kükümgha tsüpeni. Isina ina kha akivi khapesi ina the akivi Lothimi ghono eno apaza ghono inkhu tsüni. Life lo ilove kemi kümtsü alovilo ni küxü ye shi kupu move chimove gha ye akivi tipo khapesi no phulu nge pi alovilo inkhulo. Eno atna ye alono tsücheni akivi khapesi pove chemoi, ighive chemoi. Alono ni tipo khapesi sikhi ye ni tna ye aza polono ghosüve pütsa ani tigono tipo ghono inkhu masa keu ani. Lothimi kümtsü kikime relation lono ilokhve keu tomani tigono tipolono nina akivi phumasa keu pütomani. Lothimi kümtsü kumo nighe khapu na shani. Eno apaza kümtsü lo ala zive kemi pümani, ala zi eno apumi ilimi kümtsü ani tigono tipo kümtsü ghono inkhu tsüni küsükini ghono isina akivi life lo keu khapesi ama sakelo ina kütsüve ketoi akivi kümtsü ni küxü lo shikthejunge tipoghono inkhunge ono kümtsü ithegha püno to shapnamo ani timi eno alovilo inkhuni apütsü tala no khukhine peno alo ishi no akivi kümtsü okhunge peno inkhuni. Ina akivi khapesi inkhu aki ye Nagamese no shiluve, simtsa ono iloghi venani ike tipo kümtsü akipi inkhu ani. Hamye ve thaluni shami ve thamla ke ani tigono nye Nagamese lo ilonani aki ani eno ni simtsa gho ilonani tigono akipi inkhu ani. Prarthana kuribo. Praise the Lord, praise the Lord.